Aore tutuak karvan me be vutno mirang mo tendun kan karme toto le maram ke. Karse vutno le igan suri Kot tuel i sursurua. Naksamata le mbokem me, naksamata le tuar le ngevi le mosoi kan naksororong nokpor wonwon ke. Tetgal tuel, i Adam vare menmen. Jenesis ne tebeli 1, ne garti 1, ne tebeli 2, ne garti 14. Lekbutu maram keke, kisian di towam ti meng mare. I Kot ang mo, i Kot gam gasi, kisian vu, gan ti matate. Ne mermer ni Kot, kisian valgar ne sapsap ndul. Kisian tow le letnak ndul. Kot manda ne sapsap ndul le maram, nen le tengmele. Manda ne tendun le tan. Kot mele ne bu mi ne tendun, ba valgar mi Kot. Nen ndundum ngut ni Kot. I Kot me war ne tendun ke i Adam. Nen ndundum nen mermerus, nen ndundum ngut ni Kot. Kot me war ne tendun ke i Adam. Lagan i Adam tile ne sisera menmen. Gan i Kot me tinginer. Kot manda rebu nen reing sel ta kitkit mela. Tetgal dungero. Jenesis ne tebeli 2, ne garti 15, ne kutekel ne garti 5 dang nulsi. Kot me mam i Adam le kuskusi letnak, nen di matagor menmen, ne letnak sian. Ne menmen ben, nang marat, ne na vaven. Ne ni tendun, tagatuan. Kot manda i Adam di ngor, ti leptan ne suren tuel, lembugan. Kot manda na vaven ne, ti leme i vaven, nen ti tomia. Na vaven de nang marat, karar timbi mirgita, kar na valgar mi Kot, merimbul salar. Takatrong magave, na mati, ne ne siset, geskan, benda. Takatrong magave, na mati, na sages mela, benda ne siset, le kwesi letnak kan. Tetgal itul, na rar luong. Jenesis tebeli 3, sikutiu le gartiu 1, sambas le gartiu 8. Kot me war i Adam, sinak segen le ne weten ke ndul luong. Ne ni tow, nak begen iten ke tem bewea, ne ne siset. Sinak megen, nak semet. I mwargal kisian marieng sel akit kit. Kisian i ululai Kot. Kisian ne tebalele ni Kot. I mwargal merolome, mi na vaven, rebelo norer. Tigal na vaven, tigal i vaven, siksian biti matlite. Tilugalgal i vaven, den i vaven, tigan weten kisian. Tilugalgal i vaven, dang i vaven, megen weten kisian. I vaven, tile ne tevel weten ki, sen min i Adam tigen, den tigen tavalon. Karar me ulai Kot, den rene, karar tival gerte mi Kot, marang mo. Karar me mbe mergi, nen ge takparong nen Kot. Tetgal i vet, i Adam den i Iv vare nen ong. Jenesis ne tebeli 3, ne garti 9, dang le garti 24. I God me sarbita i Adam den i Iv nen ong. Den tiwar i Adam, nek megen ne weten ki, runek ken atan seseset, runeke nek selambas memegep, bevan na gengen letan. God tiwar na vaven, ino sanda nak sorong magave, le mosoi tambe vawot lungwer. Min yoror, God di sursi, nek manda nundundum aki, nanu bibegak sinukbung, dul nak segulun dan atakpang. Yoror tivan me na tebalele ni tondun. I Adam tiwar i vaven si Iv, sur ies. Lungwer tami Iv, igan beriu. Igan utou vil wes terenden God. Nen igan dul nu ulai God. Mar i Adam mu ulai God. I God me vatvat sisen se sermene tendun tuel. Lukbung tuel. Belekeligan dendang margal, i tendun sen selekeligan min God. Na sasan i Jesus Christ. Tetgal tabalem, Noa ne nak lap. Jenesis ne tebeli 6, sikuteu beb le gartiu 1, sambas le gartiu 22. Retektege moi Adam, kermosur, ne met seleng margal. Ne tendun tuwal gom gan kisan mawara nogin God, na sasan i Noa. I God mawar i Noa. Sina nundundum sina sandaset na maram. Sur nembugur nu lap memegep. God mawar i Noa, sina sandaset na maram. Sur nembugur nu lap memegep. Reneke, nak sembusu nak, na sesar menirelap, na na sesar menililip, gornis le maram. Van leak vai ronatong, varan natong, remel marat itul, vai ra ronator. Na sesar menililip, gornis le maram. Van leak vai ronatong, nen ranatong, remel marat itul, vara ronator. Lemeak na manman dul, marat nen na vaven sikiar bistu. I Noa mandatur ne leber i ni God, kan God maborus. Tetekal 6, ne lilip. Jenesis tebeliu 7, na keretiw 1, sebeb ndang le keretiw 24. Noa mele na sersar min resul ni God, si God sanda ne sandaset, nes sur kertindom rista. Noa mele na sersar min resul, si God sandaset nes sur kertindom rista, nen embogor. Noa vai ronaton, vane manman roro le bal tis le manmandul, sa van leak, God magorgor leak, nen ne retire. Ne re mere mbe meren 40, nen ukpung 40. Nembe sel makal ndenatan, tivan wonwon dul na maram. Sel makal ndenatan, tivan wonwon dul or na maram. Nembe sel makal ndenatan, tivan wonwon dul na maram. Ne tendun, ne man, ne manmandul memet. I Noa gom leak vaner mis. Tetekal 7, na gasisia, na vatvat ni God. Jenesis tebeliu 8, na keretiw 13, sebeb ndang le keretiw 22. Ne re muturan begat ke tutuwel, natan timasmas. Noa varan naton, re manman, kerge rolo ndenak. Noa me momo i God, i God timalaklak oro. God timam ne gesisia le tengmalle, nen tisursi, i nambit ndaset kilda, nes kan letan, nen lembi. Lemosoi ne gesisia se rolo le tengmalle, ne sendaban kil ne nuk vatvat min kemi. Lemosoi nak semata, nak mela sendaban. Retuok, i God si bebeu kil na maram. Tuar mosoi, kisen si ur sera na maram ki den ep, tuwel ben rendumtum, nen rerongrong sur God, kerbit mataut leta. God mele ne metsal tuwel beton, ne metsal i Jesus Christ gom. Totkal 8, niang tursal da Babel. Genesis tebeliu 11, negerti 1, numbas legerti 9. Renet i Noa, ren natur mekare. God mewarer betou, lebol let nekndul le maram. Teger asul metarau, bes esiu giner. Kar mendendem ngut, bemboso niang tursal tuwel. Niang kan ni turkal le maleu. Nen God memata, sikar di rong surete, nen nendendem setel le lelor, nen di sursi, kekere tendun tuwel gom. Nen gar ne menes ne le tuwel. God memata sikar di rong surte, nen dundum setel le lelor, nen di sursi, kekene tendun tuwel gom, nen gar ne menes ne le tuwel. Van me gan sa vanso, gan senda le lergener. Nak semata resul sian le tetegal, kar di fal gerte miar. Kar muturan bembos boso niang tuwel, nen gargaban getou le bual let nak. Ne ululen in tendun, mandali gesi gan semenes ne lenu kare kweriu. Ne ululen nu esiu ne tendun nen tendun, ne ululen nu esiu re tendun nen God. Totkal 9, i Job momomo i God. Job tebeliu 1, negerti 1, sambas legerti 12. Notondun le tetkel, kisyan i Job, kisyan momok i God, ne olol min God, surua. Kisyan momok in God, ne olol min God, surua. Kisyan di sur ti mia ne makalit ngwargal. I Job ra naton nukare, ra roro nono nukare, ne ra manman mela nukare. I God manda i Job ti ngwire sapsap. Le kung tuwal, i God ti wari ngwargal, si kisyan malaklak mi Job. Nani ngwargal ti wari Job, si kisyan sa momok in God gom. Sur kisyan ngwire sapsap, nani ti wari God. Sinak milepta na sapsap geske nan Job, kisyan biti malaklak le te miak. Nan God nu valgar si ngwargal segalgal. God nu valgar si Job sa momok ina si sen mi metenarop. Nan God nu valgar si ngwargal si leptan dul na sapsap den Job. Tetkel 10, Job moto lorong mabe. Job tebeli 1, artik 13, sendang lon 22. Kung tuwal ra roro ni Job motor ne rere tuwal ni set. Tebeli le ni Job mambal nembulok, nendongki, nen mendomet ra roro ni Job. Na wang megen re sipsip nen re matmatawa re sip. Retendun si set mambal ra kamel, tuar tendun motor ne rere ni set lap. Retendun mesursi, ra natong motor ne telbong tuwal, ne nelang vus mobusar, nen goror nen kergemet. Nani Job ti sirip na kwaton, nen ti selatan. Kisyan ti sursi, God melime, kisyan dan sen seletakil. Na sasa nu ketket mo maget, tuwal be ni Job no tole siset no lap tinda. Tuwal be ni Job no tole siset no lap tinda, ti mesi God ti rorong ni set. Tetegel 11, i Job mororong nu set. Job ne tebeliu 2, kute ubib legartiu 1, sibeb mbas ne tebeliu 41, sibeb am negartiu 34. Mwergel mi war God si, nak minda si set ni turan, kisian sanda nak sorong nu set. Rene, i God ti koptai mwergel, nen tindal keli Job. Mwergel ti mam ne sangman lubuni Job, rene Job ti warisi, wandai God ti rong nu set, nen ti lepta ne isong. Tege i Job ti mugi ti mea. Nen ti sursi, nuwe si gan si turgor gom na sapsap nuwe. Nen ti megap tea. Nen i gan si turgor na sap nuwe gom den God, nen ti lororong megap tea. Rembul sele i Job bultul, meban men bululu mi Job nukbung nukare. Gar musursi, i God si bebegi Job. Sur kisian mendane limbat sapsap, ti tatane ite. Rene, i God ti verendane. God nebese miner, si gar ti valgar te, na sa kan gar si sursur, na mermer ni God, kisian nu valgar, na bol sap ndul. Kisian nu valgar na sap nuwe, minak nen kisian, nu valgar le na masai nugon, nen nugal reweti minigan. Tetegel 12, i God mavawia keli Job. Job tebeliu 42, negartiu 1, sibeb mbas legartiu 17. Lemese i Job mamatas i God nuwe megep, bebil ra na sa nuwe mina, nemben ti merge, si kisian matowan endum varoro, ti menes lilingan gom. Job matatar si rembul salan i tul, si kiar ti valgar menten me chili God. Rene rembul salan sen meban me, gagangan tuwal mi Job, nen gele mine na mugun temtem. God moso nu lungmer marat libe aro, nen avaven i tul. Job moto ne is nu bumru, nen ti mata renop gi tumtumbun. Nen lemosoi kisian me ti merge memegep, kisian ti met. Rembul sal, i God nu valgar si sursa, nak sororong nu set le isung. Ndaban, God nu tamigan, nen unda minigan ewe kan gan nu marus. Kisian nu marus si gan sa mataman, ginia nen i gan, betur mermer, dene mwergel, revelo i Jesus Christ. Tetegel 13, i Abraham mokopta na veran. Genesis ne tebeliu 12, sikuti bib legarti 1, dang nulsi tebeliu 13, negarti 4. Ino si lusur i Abraham inak. Bung tuwal i God mawari Abraham, ti surwa, u kopta na verang, na ning mi tamang, wavan lebari tuwal na sile minak, nenak salave. Revelo inak, i God sa vawia na tonundul le maram. I Abraham ndumdum na vatvat ni God, nen tindang mer i God masur. Kisian den ronaton, varanon rourou, varanon sapsap dul. Kisian magulo nukung nukare, nen a vare ta Kenan. Naletinak ke i God maware, kelke ino selem nak, varap ta miak. Tetikel 14, i Abraham ten i Lot. Jenesis ne tebaliu 13, sukute ubeb legartik 5 sambas legartik 18. I Abraham ten vanangon na sasan i Lot. Kisian mavan mi Abraham i Kenan. I Abraham ten i Lot, karar na metiu menmen, rarorou ni Abraham, nen rarorou ni Lot, kar mavarle, sur na wublis kira menmen ti taras tia. Rene i Abraham ti wari Lot si, nuwa si gan bit varle tia. Nuwa si gan si esi wigan. Matarak naletinak kanak savanei. I Lot na marus gom naletinak nuwa. Sen sotowa rambulan menmen. Kisian matarak na mwerdung kan nuwa. Ti tombet na varikan na sasan Sodom. I God mawari Abraham si, naletinak ndul le vare keke, ino sokop ta miak, minak, vare tigtigi ta miak. Tetikel 15, i Abraham mesarpak mi marnau tembe tangwat. Jenesis ne tebaliu 14, sukute ubeb legartik 1, sambas legartik 24. Rap ta Sodom kar nu siset. Na marnau ivet, moros mpe Sodom, nen kar gangmo baner. Rene i marnau ivet sen kan kar mangmo, kar mele i Lot, marna tondun ta liang rutrut. Nen i Abraham varanon tondun, gavan gilip takel i Lot, den rete balele. Lemosoi kan kar mekilmi, kar kesarpak mi marnau ta Salem. Sursi, i tangwat. Melkisedek mele nen berit nen embe mermer, mi ni Abraham nen ti sursi, i God nen dum lap miak, kisian mamam, ranong tebelele le limang. Lagan i Abraham ti le nonon temtem, mi ni marnau tembe tangwat. Marnau ta Sodom nu marus, ne le temtem mi ni Abraham, tege kisian ti tarwa. Sur kisian bi ti tur le ta, na temtem ni na marnau kan nuset. I Lot kisian ti ndom tana tia, kisian val gargom. Tep kan ti vangel ti togel a Sodom. Tetikel 16, i Abraham e vebra viti. Jenesis tebaliu 15, sukute ubeb legartik 1, sembe bas legartik 21. God manda i Abraham, nonon nerar toton nuwa. Ti sursi ne tegtege mo i Abraham dul. I God manda i Abraham, norar toton uwa. Neen ti sursi ne tegtege mo i Abraham, kar saranon tondun bisuwe. Neen i Abraham ti malaklak timia, sur tagat naton. Lagan ti le i Abraham, ti van vare vane. Neen ti ware si, mata, nak se vebra le rabiti, sinak me valgar. Ne tegtege ta miak se kare ngware. I Abraham dumdum na vatvat ni God, neen God ti malaklak mia. I God ti ware Abraham si, bung tuwal re tegtege ta miak, kar sotou le vare kan a Kenan. Jenesis tebeliw 16, sukute ubeb legartiw 1, sambas legartiw 16. Tuwal mbe ne tonu karen van bita, i Abraham, i Sara, i Abraham dan renaton i Sara, karar tagat e lungwertu. Lagan kung tuwal, i Sara ti wari Abraham. Inak songor vale, inok vaben rorou. Ne tegtege ta miogun saban rebalo le kisian. Lagan i Eka vaben rorou ni Sara, ti tokuan ben. Neen i Sara mata set i Eka, neen tinda si set kina, kot betrang na bunu rong tuwal, benda neen dumdum ni Eka ti wa. Ti wari Eka si, senaton ben nang marat, neen a sasan Ismael. Rene ti Ismael se kare, neen se ben me na vare mermer tuwal. Ismael ti ben me, ti tam min rap ta Arab. I God mewari Abraham si renaton i Sara se bane lungwer marat minak. Rebalo kisian ino si tur berge. God mewari Abraham si renaton i Sara se bane lungwer marat minak. Rebalo kisian ino si tur berge, nunuk vatvat kana manda minak. Tatakal 18, Sara maman. Jenesis tebeliw 18, sibutiw bib legertiw 1, sembas legertiw 15. Lemosoy kan i Abraham toon 99, i Sara no toon 90 wonwon. God ti kopta ne tendon itul, ti van me suri i Abraham ten i ronaton. Sara manda sel met ne gengen, i Abraham ti sogoror, ti sogoror, vare lemet nang eman. Legan tuwal laner ti suro ni linge God. Kutiw ro nake dang no bo lepet i Sara selungwer ben, nene lungwer nang marat. I Sara le leang sen tirorong. Kisen mogol, nen timan gasi. I God tiwari Abraham si, sursa i Sara no man. Nasa temben kan mermer mo mageb i God mit ndalete. Eri God mavatvat si Sara sabawot ne lungwer marat. Lemosoy kan kisen e wetebut, nana sasan i Aisak, i sursi temtem. Si Sara sabawot ne lungwer marat, lemosoy kisen e wetebut. Nana sasan i Aisak, si temtem. Tatakal 19, i Abraham avasvas na sur Sodom. Jenesis tebeliw 18, sibutiw bib legertiw 16, sibib mbas nene tebeliw 19, sibib legertiw 29. I God mesur si ro nake no tatanew, benda siset no Sodom, sur no matup tendon no siset. I God mewari Abraham nasa sisen sanda. I Abraham ndebeni Lot, nak sanda siset ri tendon wa, nen ri tendon siset, leter si mosoy gom. No tendon tam fifiw maram ki, sanda nasa kan no tatanew gom. I Abraham ti borus God, si kisen si turgor Sodom. Sina miban ri tendon tatanew 10 a Sodom, nembit nda siset tene vare. Rasalban ni God maban so a Sodom, nene tendon tatanew tuwal gome i Lot. Rasalban ga wari Lot, si kisen seban soton dene vare. Rasalban mewari Lot, si kisen soton dene vare. I God tiba terang menep dena kitkit, Sodom aga menmenenep. I Lot varan naton i rom, na baben mis. Tatakal 20, no lol ni Abraham. Jenesis tebeliw 21, sibutiw bib legertiw 1, bib mbas tebeliw 22, sibib legertiw 19. Ilungwer mo i Abraham i Aisak melum geplap, God mendahil i Abraham, tiwari wa, wule natong i Aisak, wanda na olol memino. I Abraham nemetew mak God, nene rong sur kisen. Kisen indumdum, si kisen sanda iskel i Aisak. Lemosoy i Abraham metemben teptep lap, sien sendaw met i Aisak, i God tiwari, Abraham, tokor tindaw met natong. Rena inan valgar, sinak nu metew mako. Mela inan ndabon, sinak nu angmo, nen wotokor torberge i natong nanu. Mela nen wondabon, wotokor torberge i natong nanu. I Abraham metabon i sipsip tuwal, na non lo no wanam beten ke lewon. Kisen tindaw met ni sipsip tambe olol, nen tinaton tek. Totegel 21, temirge Abraham vara roro. Genesis, tebeliu 24, gertiu 1, sibep ndang nul si tebeliu 25, gertiu 26. Lemesei Abraham ni temirge tiwer ira non roro tuwel tiwer isi, wovan leberok, nen wovan na vaven tuwel mini netuk i Aisak. Abraham timoriste si naton tiveren en Kenan. Esi tile ro naton nen retendun siset ta Kenan. Inon roro tinda ne vatvat nen tirong sur i Abraham. Nen i God titurango va ira roro sen, deng va ira tegtege tami Abraham. Ai tipoen nu kusi vaven mini Aisak. Na sasan i Rebeka. Aisak teni Rebeka netrar tuwel nangwarat. Na sasan i Jakob Israel. Sen meven min na tam tuwel min ne verelap a Israel. Reta Israel nu tau teren levere kan a Kenan mar eren. A Israel ni terin tuwel mevan me bele na fawa min reterin lemaran. Totegel 22, i Vaison mewot. Galatians ne tebeliu 4, sipkuteu beb le gertiu 4, sambas le gertiu 5. Matiu ne tebeliu 1, sipkuteu beb le gertiu 18, sibeb bas le gertiu 25. Ilinge i God, isursur webes we, i God tikalkal tia. God mewari Adam sisen sekop tami, ne tendun tuwel, bang mon deni margal. Kisen mewari Noa, benda sise tikerges kan kerti tatana tia. I God mewari Job, siksen morus ne wan deni gan. Nen kisen mebesem ini Abraham, siksen si tur bergen non vatvat. Ne tetkal ke, nak sematane lumer i Vaison. Lemoso enu tataneu, kisen mawot levare a Israel. Veven vaven to waswas, na sasan i Mere. Ne tegteg i Tamia, marolome nen i Abraham nen i Aisak. I Vaison sen, lakan mele me, na vawea lamaram ke. Kisen tuwel mevan me, eng mon deni margal. Nen bele keli gan min God. Totegel 23, na mete i Vaison. Galatians ne tebeliu 3, le gertiu 13, sebeb dang le gertiu 14. Jisas me tendun lap. Kisen mebut no i rasul sur God. Kisen manda na vasas nu karem bebesem, si kisen van menden God. Kar mebus i Jisas, nen ga wos kal gina mak wolwol. Na soldia mes nembugi Jisas, nen kisen met vita, rembul sal. I God mewari Adam si kisen semet, si kisen megan weten ki. Gen dul miulai God, gen dul gen semet biswi. Tege, i Jisas ti met korne teni gan. Wendawan, i God geswa, i God milen i sipsip tuwel mini Abraham. Tibus nen tikop takel i Aisak, margal mevan tawur, lemoso i kan Jisas memet wuli gan. I margal na non marmar, pele na mat tawuren, kan bitimbas litia, takat non marmar. Totegel 24, i Vaison me iskil. Jon tebeliu 20, sipkuteu beb le gertiu 19, sebeb ndang le gertiu 29. Nuturi Vaison, karmamam lelea, libu butilikbong di iskil, kisen metur leo min ratuan, tuwel naner na sasan i Tomas. Kisen takate. Tawur kergusur leo min Tomas wa, keme mamata ninigan marnau. Nen kisen tindumdum timia. Lemoso i tuwel i Vaison metur leo melaminer. Kisen mebesem min Tomas, na matak tebembis marau, na na matak tebembetot bembugan. I Vaison tiwar Tomas: Runeke, nak sembas endundum varoro nen wundumdum. Kereskan timetenu tia, nen kernundumdum, kersororong nu welap. Rembul sal, nu we sigan bitindateng meri Tomas kan, kisen tindumdum timei God. Nu we sigan seban me meri Abraham. Nen gendumdum na vatvat ni God, nen geturgor, na vawea tembis kan takati ulsi.